Хальмгин Толһач Бату Хасиков таңһчин куратор, Әрәсән йиртмҗин көрңгин болн экологин министр Александр Козловла, орн-нутгин тосхлтын болн жилищн-коммунальн эдл-ахун министрин дарук Алексей Ереськола харһв. Селвлцәнә йовудт таңһчиг усар тетклһнә, Иҗл һолын усиг олзллһна хамцу үүлдврин тускар келгдв. Усар тетклһн Хальмгт тәвгдҗәх өөдән чинртә болн амр биш инфраструктурн күцлин негнь болҗана. Эн бәәх улсин өмн боссн хурц төр. Федеральн цутхлңла хамдан девсңг-девсңгәр эн төриг хаһлх кергтә гиҗ Бату Хасиков темдглв. Дәкәд болхла Толһач эн харһлтын ик чинриг темдглв. Цуг орлцачнр болн экспертнрин ниицән Иҗл һолын ус олзлхла усна үнн өсшго болн йиртмҗин харш күртшго гиҗ тоолҗахиг региона Толһач немв. Хасиков Хальмгин делгрлтд дөң күргҗәх Александр Козловд ханлт өргв. Мана хамцу күцәҗәх үүлдвр Иҗлин усна сурвлҗна төсв күцәхд дөң болх гиҗ темдглв. Хальмгин Толһач Бату Хасиков 11-гч, 9-гч классмуд төгсәҗ, аттестатан авсн сурһульчнриг йөрәв. Школан чиләсн кем сурһульчнрт, багшнрт болн эднә эк-эцкнрт байрта болн гейүртә цаг. Школын җилмүд мана җирһлин сәәхн илвтә кемҗән, энүнлә салхд хату. Өмн тадниг бас соньн хаалһ күләҗәнә. Бөдүн улс болҗ, шин улсла, күцллә болн харһлтсла таньлдхит. 9-гч класс төгсәҗәх сурһульчнрин ик зунь школдан үлдҗәнә. Зәрмнь шишлң дунд сурһульд орхмн. Эн бас чик йовдл болҗана. Ямаран шиидвр эс авв чигн, тадн эврә хаалһан шүүҗ авчах сән йовдл күцәҗәнәт. Хальмгт 1491 11-гч класс төгсәсн болн 2943 9-гч класс чиләсн көвүд-күүкд бәәнә. Күн болһн мана бахмҗ, күн болһна хаалһнь сарул болтха гиҗ иткҗәнәв. Оньдин төрсн һазран ухандан бәрҗ йовтн, альд эс йовв чигн, чикәр бийән бәртн. Нег-негән, багшнран бичә мартн. Таднд ямаран чигн арһ бәәнә. Эндүһәс бичә әәтн, сансн санантн күцҗ гиҗ Хальмгин Толһач келв. Элстд шишлң цергә операц дөңнҗәх акц давв. Диилврин паркд Хальмгин әмтн зулар «За Россию» гисн үгмүд бичв. Энүнә седвәчнр «Молодая гвардия», Диилврин волонтермуд, олна ниицәс, юнармейцнр, хәәврин болн спортын негдлцин элчнр болв. «Молодая гвардия» региона әңгин һардач Санал Даржиновин келсәр, иим цагла цуг орн-нутгарн негдҗ мана шишлң цергә операцд орлцҗах көвүдиг дөңнлһн ик чинртә керг болҗана. «Демография» келн-улсин төсвәр профессиональн сурһулин болн немр профессиональн сурһуль күцәлһнә зураһин тускар РИА Калмыкияд күүндвр тогтв. Социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр тетклһнә министрин дарук Ольга Маминова болн әмтиг көдлмшәр тетклһнә зура күцәлһнә шинҗллтин болн көдлмшәр тетклһнә бәәдл шинҗллһнә әңгин ахлач Марина Цаганманджиева тодрхаһар таңһчин олна зәңгллһнә эв-арһсин седкүлчнрт келҗ өгв. Төсвин орлцачнрин төлә Әрәсән «Работа в России» сайтд 294 сурһулин зурас бәәнә. Давсн җилин эргцд сурһуль дасх болн шинәс белдвр кех 921 эрлһс орсн билә. Энүнәс 280 күн сурһульд орв. Чилгчәр 104 күн көдлмштә болв. Эн үзмҗ давсн җил зуралсн зураг давулҗ күцәх арһ өгв. 2022-гч җилин тускар келхлә, эн өдр 266 күн эрлһс орулв, 43 күн сурһуль ода сурчана. Хальмг Таңһч мөңгн угаһар юридическ дөң күргдг цуг Әрәсән нег өдр темдглв. Тогтсн авъясар Әрәсән юристнрин ассоциацин региона әңгин эрдмчнр цуг ирсн улст юридическ дөң күргв. Кергтә болхла, министерствсур болн ведомствсур эрлһс орулв. Мөңгн угаһар юридическ дөң телефоһар эс гиҗ электрон хайгар бас авч болхмн билә. Хальмг Таңһчин сойлын ачта көдләч, таңһчин күндтә иргн Иван Имгирович Басангов 85-на өөнән темдглв. Сойлын болн барин ветеран олн цол дааҗ йовсмн. Ачта амрлһнд бәәв чигн, шунмһаһар олна җирһлд орлцна. Хальмгин сойлын, барин тууҗд, артистнрин, зурачнрин болн бичәчнрин җирһлд болн үүлдврт нерәдсн олн дегтрмүдин түүрвәч болн бүрдәһәч болсмн. Иван Басангов «Мана зөөр» буйнч көрң һардҗ йовна. Эн көрң билгтә бичкдүд, сойлын, искусствин үүлдәчнриг, үүдәлтин төсвс дөңннә, социальн сойлын керг-үүлдврмүд болн акцс бүрдәнә. Бииһин баттл, концертс болн Хальмгин үй наста баһчудын байрар Элстд баһчудын өдр давв. Көгҗмин шоу, соньн сурһулин болн наадна площадкс, мастер-классмуд, лекцс болн сул ормин яарм фестивалин орлцачнриг тосв. Гиичнр хальмг эстрадын шин хаалһан эклҗәх артистнрин, балһсна бичкдүдин бииһин коллективсин концерт болн «Әрәсән оютнрин хавр» фестивалин дииләчнрин үүдәлт байрин гиичнрт таасгдв. Санкт-Петербургд цуг Әрәсән эрдм-сурһулин түүрвәчнр, оютнр профессиональн марһана Президентин платформин «Әрәсә — олн эв-арһтан орн-нутг» марһан төгсв. Хальмгас хойр күн Городовиковин нертә Хальмг ик сурһулин оютн Бадма Давунов болн Кануковин нертә Элстин багшин колледжин оютн Николай Ливерко орв. Дииләчнриг соньн сурһулин болн сойлын зура күләҗәнә. Байрин кемд секгдсн төгрг ширәд багшнрин номин ниицәнә элчнр, нертә педагогическ ик сурһулин ректормуд, номин экспертнр болн күндтә гиичнр орлцв. Энүнә йовудт Росмолодёжин грантын марһан давхмн. Орлцачнр 1,5 сай арслң мөңг эврә социальн өөдән чинртә төсвсдән авч чадҗана. Күнд чиңнүртә спортсмен, «Орс Халк» нертә Сергей Агаджанян түрүн болҗ нарт-делкән тууҗд 3,5 тонн чиңнүртә автобус татв. Хуучн кевәр спортсмен микс үзүлҗ, долан эмнлһнд орулдг халун девскр хаһртлнь ки орулв. Нарт-делкән үзмҗиг Әрәсән чидлин экстримин федерацин президент Василий Грищенко темдглв.